Ца гьатӀи секӀал иш мерлизиб бархӀеб наб бурес дигуси. Их гьанна имцӀалин замана нушала Дагъистайзиб закат бедлугули бетарули саб мутагӀялимтас. СенахӀенну ихти Аллагьла гьуйчи бучӀути адамти биъни багьандан, дагӀват бирахъес багьандан, их белчӀи гӀергъи дурабухъунхӀели. Нушазиб, нушала ишаб бетарули саб ихунаб секӀал. Адамтани закат бедлугули саб мутагӀялимтас, Аллагьла гьуйчи дин тӀинтӀбарахъес, букра букахъули, халара баахъес, гӀилму белчӀахъес, ихтала тяхӀяр-кьяйда биахъес. ИшбархӀи имцӀалинтигъунабти нушани чебиули цацабехӀти адамтани белчӀи, шел, уригал, верхӀел дус, 10 дус даже бучӀути бирар белчӀи мадрасара. Итала дурабад чедира бучӀули, халаси ца гӀяхӀси гӀилмура леб, дурабухъи Аллагьла гьуйчи дагӀват барес, их Аллагьла дин кабизахъес дурабулхъуси камли саб адамти. Хаслира нушала даргала камли саб. Нушала даргала шими лер, вецӀнушра гъал дус акбар, кьамат хӀеделчӀунти, мижитӀун экакӀибти шими лер. Ихти миллаб адамти гӀягӀнили саб нушаб бусягӀятла хӀяйзиб. Чумилра адамичи ваили тилади барибхӀелра, эй, дила узи, гӀилмура белчӀири хӀини, хӀезиб багьрира леб. ГӀягӀнили сай ихуна миллаб адам. Дин тӀинтӀбарес, дин багьахъес адам, иха балли жагьилти саб, отказ кайрули сай. Лявъули ахӀен, дила хъалибарг леб, дила хӀянчи лер. Ихти гьарилла лертар. Гьариллис гӀягӀнили саб бихӀес. Аллагьли нушаб камбирхӀебиру. Нушала ризкьи, чина дуахӀелли, чинар диахӀеллира, Аллагьли нушаб белкӀунси ит нушаб лугу сай. Ил багьандан мутагӀялимтас хаслира гӀягӀни саб их секӀал касили, их бузахъес нушаб. БелчӀунхӀели мадраса, их закатли дукули беркунси арц, их нушаб хӀялал бирхӀебирар нушаб, нушани дагӀват барили дурадухъи Аллагьла дин кахӀебизахъехӀели. Их секӀал багьес гӀягӀни саб дебали.